Partidu Demokrátiku, PD, komprometidu sei aselera pilár dezenvolvimentu nasionál haat, hanesan polítika, ekonómika, kapitál sosiál no sosiokulturál. Prezidente Komísiu Polítiku Nasionál, CPN, Partidu Demokrátiku, Adriano do Nascimento, hato'o lia hirak ne'e wainhira hala'o kampaña eleitorál PD nian iha munisípiu Ainaro, tersa-feira, loron 9 tinan ne'e. Adriano do Nascimento informa, iha pilár polítiku sei harii Tribunál Primeira Instánsia iha munisípiu hotu, promove reforma no haforsa dezenvolvimentu institusionál iha setór justisa, boa governasaun, kombate korrupsaun, nepotizmu, inklui kombate politizasaun burokrasia. Enkuantu iha pilár ekonómika, sei altera polítika taxa represivu ba bebidas açucaradas, altera rejime saláriu mínimu, defende projetu no asegura direitu sidadaun sira-nian. Dezenvolvimentu polítiku ka dezenvolvimentu institusionál. Pilár segundu ba dezenvolvimentu ekonomia da nasaun. Pilár terseiru mak polítika ba dezenvolvimentu sosiál no kulturál. Pilár kuartu mak dezenvolvimentu infraestrutura. Hosi pilár haat ne'e, kompañeiru sira, se ita mak manán, se Partidu Demokrátiku manán, ita iha programa imediatu ida ne'ebé ita atu halo. Primeiru mak ne'e, se kuandu PD manán, ita hatún taxa, pajak ne'ebé ke folin sa'e, hasa'e daudaun. Masin-midar folin sa'e, Coca-Cola, bebida sira folin sa'e, ita hatún kedas. Tama, tama, ita hatún, liuhusi saida? Halo orsamentu retifikativu iha Parlamentu Nasionál, depois ita halo revizaun ba artigu ne'ebé ke foin daudauk governu aprova hodi hasa'e pajak, hodi hasa'e taxa. Tanba sá? Pajak sa'e, pajak ba masin-midar sa'e, buat hotu-hotu halai sa'e tuir. Tanba ne'e mak PD manán, hatún para hotu-hotu tun. Ida segundu, programa imediatu ne'ebé ke ita atu halo, kompañeiru sira, mak ita mós kuandu PD manán, ita sei hatún folin pasaporte ninian. Tanba foin daudauk hasa'e pasaporte to'o 100 dolar. Ida loron ida-ne'e 100 dolar, ida semana ida-ne'e 50 dolar. Se ita mak manán, hatún ba ida 100 dolar ba 50 dolar. Ida ba 50 dolar, hatún ba 30 dolar hanesan uluk. Para povu bele iha kbiit hodi halo pasaporte, hodi ba pasiar ba iha ema nia rai tanba hakarak goza liberdade. Ita tinan atus ba atus, portugés ukun ita, Indonézia ukun ita, Japaun ukun ita, agora mak fó tempu ba povu para atu bele ho livre hodi goza nia vida. Se ita hasa'e pasaporte ho karun, ne'e la'ós opsaun polítika ita atu halo ba ita-nia povu. Kompañeiru no kompañeira sira, ohin ha'u ko'alia kona-ba pilár haat. Pilár Prezidente CPN Partidu Demokrátiku ne'e afirma, iha kapitál sosiál no sosiál kulturál, sei harii fundu ba estudante sira, aumenta bolsa ba labarik sira ne'ebé indika ho vulneravel, estudante ida hetan laptop ida, hodi aselera prosesu aprendizajen eskola, apoiu transporte públiku ba sira no seluk tan. Iha komísiu ne'e hetan partisipasaun másimu husi militante no simpatizante sira, nune'e mós hetan seguransa metin husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL. Husi Ainaro, reportajen Cesário Souza, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.